Konyak a kemín ngoh ja she. Ipak phe me. Nenok me. Je nenok yupi len mo nok me jemyang a. Taishopu yahpu. Kahwang ang jing pei ne tampu. Jeleilak lam lam ngaipu jingne. Lungmeilan-e teman te teshipu. Hüyangpoi. Shaji shita ta tuha she. Taishopu. Nyi ha wangma ne yah ne tamma she taishopu. Kahta. Shi hei wongli sha yeje. Ta o tei ne tamma she. Kang ha she taishopu. Shaji kahtoknyu jong yapu khei. Laipan epha. Jingsho lili pem ne tamma she. Taishopu. Inlok nyi mo. Okpu shinne lengngai ja taishopu. Ato taishopu lili. Teman jam chot jang taisho. Alan shinne no taila. Alan shinne nange woi peipu tenyihpu topa jin woi pei tampu. Üyin Kahwang. Tenyih yashan a lelak ne. Hatüopa jingyu me nange pu pei tampu. Jinlalan yo me üshangne she. Nange pu pei ya. Nang mepu jute konjong pha jongpu. Jainao jinge. Tenyih a. Ijin hip. Ye jongne tampu ok. Jene tampu pei ne tam. Taoli li tuishao jingne minyong pu pha wei. Ato tuishao. Yanlak kai tam man sho man sho. Toman pena kumpung ok she. Wai wang nange pik te pha she. Yin gang nang te wong yu yop nangki. Üpa hüyangpoi nang mong a yo. Amen.